بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. الله خير ناصر ومعين. قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن أحيا الناس فكأنما أحيا الناس جميعا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة۔ مومن نا مومنات کُن، کربلائی بحث نُو ن٘دانگ سی بیان بین یودپا کہ کربلا رونما چا سونگ، واقع چا سونگ۔ خداوند عالم سی قرآن کریم نی کسل بیونگ سورہ مائدہ آیت نمبر 32 نُو، ومن أحيا الناس، اگر سُو چیگی سی می ژھو چِک لا، می چِک لا اگر زندگی مِنزس نارنا، فكأنما أحيا الناس جميعا، پوری انسانیت لا نجات مِن فینا ژوخ زیر کسل بیونگ، پوری انسانیت لا زندگی مِن فینا ژوخ زیر کسل بیونگ۔ یانگ پیغمبر فیاقپو سا کسل بیونگ کہ إن الحسين مصباح الهدى، چھتکی کھا حسین زیربنا چراغ ہدایت اِن۔ چراغ ہدایت اِن زیرے یانگ مولا لا خطاب بین پیغمبر فیاقپو کسل بیونگ۔ وسفينة النجاة، اور نجات کشتی اِن زیرے کسل بیونگ۔ دو چا زیربنا اگر پیغمبر فیاقپو جوکتو اگر ہلتزس نارنا مسلمان کڑمت، شیعوں نا مسلمان نا بحث مت، بلکہ پوری انسانیت اگر نگاہ ہلتزس نارنا، یعنی مولا ابا عبداللہ الحسین نجات دہندہ انسانیت اِن، یعنی انسانیت سترونگ کھن پو یعنی مولا مظلوم کربلا اِن۔ دو چا امام حسین کربلا اِنو 80 سال یودپی عمر یودپی کھوری صحابہ حضرت زہیر ژوخفو اور یونا ژوخفو لزا تروک اِنمی علی اصغر، کھوری بُوچ علی اصغر سا اسلام فری قربان بس۔ من طرف اسلام اِن، در حقیقت انسانیت پو سترونگما لا یعنی مولا سی قربانی مِن فین۔ دنیا لا چوک مزن گوا ریاست کہ دیو گوانا کھونگ گانگما سی دوسن حسین مہ اِن زیر۔ دیو گوانا شاعری ززدے، انسان کو بیدار ہو لینے دو کہ ہر کوئی، ہر قوم پکارے کہ ہمارے ہے حسین۔ دو چا زیر بین؟ چون انسانیت پہ امام حسین تھونس۔ انسانیت سترونگ کھن پہ امام حسین مزن سونگسیت۔ کربلا یانا ہلتنا تھونسو ہے 72 افرادی شہادت اِن۔ در حقیقت امام حسینی شہادت کڑمت، بلکہ کھوری جوکتو، کھوری بُوچو امام زین العابدین نا، کھوری زیزی مالین می حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا فیاقپو، دو ژوخفو افراد کن کھیرے شخص کربلا یکھا، کربلائی واقع جوکتو، دون کھیرے کوفہ، اسیر سونگسے کوفہ، کوفہ نا شام تک۔ امام زین العابدین نا حضرت زینب فیاقپو بیسی امام حسین دی مشن پو، دی ہدف پو برقرار یقپلا، دی نہضت پو برقرار یقپلا، اسیر سونگسے کوفہ شخص، اسیر سونگسے شام سا شخص، بلکہ شام پیغمبر فیاقپو لا کھونگ ملعون کن زیرسپا، إن الرجل ليهجر زیرے، نعوذ باللہ، دی شخص پو پیغمبر خطاب بین چی، دی شخص پو بیسی ہذیان زیرے، زیرے پیغمبر تہمت تنگ منا یعنی رگیلمو زینب اسیری سونگس نا اول تننا اور شام فتح بیاسنا دنیا لا ونچوس کہ اسلامی بقا فری، انسانیتی بقا فری اور ن٘دن کُنی عزت و احترام سترونگ والا نگیا اہل بیت پن یانگ سو لا نگیا مین زیرے امام حسین جوکتو حضرت زینب نا امام زین العابدین علیہ السلام فیاقپو دنیا لا ونچوس اور زوسو تھونا من تک انسانیت اگر بقا زسنا نا یعنی مولا مظلوم کربلا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام فیاقپو مرہون منت۔